Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы выльдоно-тупатъяно объектъёс понна куара сётон азьланьтӥське. Можга карын куинь интыос вожвылъясько. Туннэысен укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн йылпумъян аттестацизы кутскиз. Нырысетӥ экзамензы ӟуч кылъя. Пичи Пурга ёросын удмурт лулчеберетъя выль центр усьтӥськиз. Ужрад «Удмурт Кенешлы» 30 ар тырмон улсын ортчиз. Лудорвай музейын бесерман юртъер усадьба усьтӥзы. Сыӵе архитектурая огъет Удмуртиын сяна нокытын ӧвӧл ни. Арнялэсь ӝыт дыр кылиз Удмуртиын вуоно арын умоятоно-выльдоно интыос понна калык пӧлын куара сётон йылпумъяськытозь. Ужрадэ мыло-кыдо пыриськыны ӧтиз Элькун тӧро Александр Бречалов аппарат кенешон дыръя. Со туннэ видеоконференция амалъя ортчиз. На сегодняшний день у нас в республике уже почти 50 тысяч жителей отдали свои голоса за общественное пространство в Ижевске, Глазове, Сарапуле, Можге, Воткинске, Игре и Уве. Приглашаю всех жителей принять участие. Калыкен ӵош куара сётонэ пырисько пӧртэм ведомствоослэн но министерствоослэн кивалтӥсьёссы. Соос эстафетаез ог-огзылы келяны кутскизы. Тодады вайто, выльдон-тупатъян объектъёсты улӥсьёс бырйыны кутскизы 30-тӥ оштолэзе «Формирование комфортной городской среды» федерал программа улсын. Куара сётон 30-тӥ куартолэзе йылпумъяськоз. Можгаын куара сётонэ пыриськись куинь ӵектосъёс пӧлысь нырысь валысь азьмынӥсез тодмо ни, со нылпи парк. 153 куаралы бере кылем мукетыз инты — Тыметлэн ярдурыз. Можгаысь выльдонэз кулэ карись объектъёсты учкизы милям ӵош ужан эшъёсмы. Элькунамы азьланьтӥське «Формирование комфортной городской среды» программа улсын выльдоно-тупатъяно объектъёс понна куара сётон. Можга карын куинь интыос вожвылъясько. Кар Тыметлэн ярдурыз, нылпи парк но чугун сюрес вокзал котырысь сквер. Ӵапак тани та пичи луд, куара сётонын вормиз ке, быгатоз туала скверлы пӧрмыны. Та дыре вокзал котырын огъет кылдыто, ужъёс пумен йылпумъяськозы. Чугун сюрес вылтӥ каре вуисьёслы Можга скверен ӵош шулдыр суредэн усьтӥськысал. Вожвылъяськонэ пыртэм мукетыз инты — со Тыметлэн ярдурыз. Татчы лыкто семьяосын, эшъёсын, нуназеян вакыт ужъюлтошъёсын но. Ми ужаськом хлебокомбинатын, кыкнамы но Татьянаен. Та милям прудмы, туж яратоно инты. Милемлы туж кельше татын пыласькыны. Каждый нуназе ми ветлӥськом пыласькыны. Туж кельше. Тылобурдоос татын туж уяло. Чӧжъёс но вань, и туръёс но татын кык кузя. Чӧжъёс но туж чебересь. Кышномуртъёс шуо, мед луоз вылэм татын шутэтсконэз уката но гань-гань карон понна югыт тыл, беседкаос, спортъя площадкаос, кыриськон-дӥсяськон интыос. Нош карусель, велосипедэн ворттылон сюрес, сцена возьмало куинетӥяз интыын, нылпиослы паркын. Та паркмы милям кемалась ужа ини, но солэн та туала вакытлы тупамын ӧвӧл ни со, тупась ӧвӧл ни, чебермытоно сое. Солэн ветлон сюресъёсыз но чебермытоно, кырӟан-веран интыез но, собере потэ вылэм ӝытъёсы но, нылпиосын потыса, семьяен татын лёгаськыны, тылъёсыз но чебересь мед луозы вылэм, соин ик пукон интыосыз но чебер мед луозы вылэм. «Формирование комфортной городской среды» программа улсын выльдоно-тупатъяно объектъёс понна куара сётон быдэс Россиын мынэ. Элькунамы 50 сюрс адямиос ужрадэ пыриськизы ни. Можга карын 2700. Татын куара сётонын азьпалтэ нылпи парк. Данные три территории, которые находятся на голосовании, будут благоустроены в рамках программы «Комфортная городская среда» до 24-го года. Ну, очерёдность будут выбирать сами жители. Куара сётонэ пыриськыны 14 аресысен вань мылкыд карисьёс быгато телефон номеръя яке «Кун услугаос» портал пыр. Ужало волонтёръёс но. Соос вожвылъяськонэ пыриськись вань муниципал кылдытэтъёсын вань. Огъя Удмуртиын тужгес но трос куара люказ ни Ижкарысь шор площадьысь эспланада, Эграын «Рябинушка» кафелэн котырез, Уваын пу скульптураослэсь парк. Борис Петров, Елена Обуховская, Павел Яскин, «Иворъёс». «Формирование комфортной городской среды» федерал программалы луыса та нуналъёсы выльдӥськон мынэ Гракын. 10-тӥ инвожолы выль сямен адӟиськоз ни ёрос лулчеберетъя юртлэн котырыз. Туэ Грак черкогуртын гужем гур шудонъёс ортчозы бере, солы нимысьтыз саклык. Полностью милям асфальтировать карозы площадкамес. Собере татчы нылпиослы лэсьтозы площадка, разные турникъёс, карусельёс и вань желающиослы, мар-а шуом, татчы тоже площадка луоз, спортивный площадка шуом. Ёросын улӥсьёсты паймытэ ни выль фонтан. Сое сӥё-дано усьтӥзы Вормон нуналэ. Паймытон фонтан чеберъё тылъёсын ӝуа. Таӵе кузьым грахъёслы «Комплексное развитие сельских территорий» программалы луыса пӧрмытэмын. Чакламъёсъя, фонтан калык понна люкаськон, пумиськылон инты луыны кулэ. Нош «Культура малой Родины» ӵектос улсын кылем арын лулчеберетъя юртлэсь вылзэ выль сямен лякылыны кутскизы. Туэ со ужез азьланьтоно. Ваньзэ вылзэ ужъёслы куать миллион манет висъямын. Со пӧлысь ӝыны миллионэзлы аппаратура басьтӥзы: колонкаос, микрофонъёс но югдытӥсь сӧзнэт. Туннэ ик 9-тӥ классэз быдтӥсьёслэн йылпумъян аттестацизы кутскиз. Туэ соос одно сётоно кык экзаменъёс пыр потыны кулэ: математикая но ӟуч кылъя. Нош быръем тодметсыя ортчем арняе контрольной уж быдэстӥзы. Пиналъёслэн нырысетӥ экзамензы ӟуч кылъя. ОГЭ сётыны пунктъёс элькунысьтымы 116 школаосын усьтӥськизы. Туннэ 16 сюрс выпускникъёс пӧлысь укмыс но ӝыны сюрсэз гинэ парта сьӧры пуксизы, кылемъёсыз ӵуказе лыктозы. По требованиям Роспотребнадзора мы вынуждены рассадить детей по восемь человек в аудитории, и поэтому в два дня пишут русский, в два дня математику. Экзаменын нош куронъёс 11-тӥ классэз йылпумъясьёслы кадь. Аудиториосын видеокамераос пуктылэмын. Телефонъёсын яке шпаргалкаосын выремзы пиналъёслэн соку ик шараяськоз. Ӟуч кылъя экзаменын орфографи кыллюкамез гинэ уже кутыны луэ. 3 час но 55 минут ӵоже пиналъёс изложение но сочинение гожтыса, сизьым тестовой заданиосты быдэсса вуттыны кулэ. Арня пумын математикая ОГЭ ортчоз. Кык тодметъёсъя ик йылпумъянъёс 3-тӥ инвожое тодмо луозы. Туннэ Балезино ёросысь Юнда школаын дышетскисьёс огъя кун экзаменэ ӧжыт гинэ бере ӧз кыле. Автобуссы кык пол дэре выйиз. Чиро гуртысь Юндае сюрес кемалась таӵе урод ни. Зоръёс бере уката но нӧд луэ. Километр пала луоз, наверно, сыӵе урод люкетъёсыз. Автобус пуксиз, наверно, минут через 15 поттӥз трактор. Умой, что трактор отын вал, колхозный трактор. И всё равно обратный путь, куке экзаменэ мыныкузы пиналъёс, тоже отын трактор витьысалзы, тоже пуксиз вал автобус дэре, но, к счастью, поттӥз, быгатӥзы пиналъёс, вуизы экзаменэ. Удмурт кылэз дышетон ужпумъёслы сӥзем котырес ӝӧк, нылпи этномодая «Пичи Пурга» мини-фестиваль, дано журналистэз Василий Михайловез буре ваён пул усьтон. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы сӥзем нунал Пичи Пурга ёросын узыр пӧрмиз. Солэн одӥг валтӥсь люкетэз — удмурт культурая мерлыко выль центр усьтон. Улын Юри гуртэ вуылӥз Светлана Пикулева. Куноосты пумитаны Улын Юриын быгато. Татын ӟеч утисько калык сям-йылолъёс. Гуртсылэн историезлы но юриос бадӟым саклык висъяло. 1929-тӥ арын чапак татын «Соперницы» фильм лэсьтэмын вал. Солы сӥзем нимысьтыз йырвизь сынанэ, квест шудонэ пыриськыны ӧтизы лыктэм куноосыз. А тани таиз мар ай мынэ соос, ульча кузя васько. Трещотка. Трещотка, яке мурчань та чыртон. Ну-ко, золгес каръяй бон та чыртоз. Таӵе арбериос кутӥськиллям фильмын сьӧд кужымъёсты улляны. Соосты туннэ гуртысь музейын утьыса возё. Кивалтӥсьёсыз, кузпалъёс Людмила но Михаил Фёдоровъёс, сое ялан паськытатон сярысь сюлмасько. Алигес, кылсярысь, музейлэн аслаз кеносэз усьтӥськиз. Нош табере музейлэн выль инлыкез кылдӥз. Со но гуртысь библиотека удмурт культурая мерлыко центрлэн шор сюлмыз луизы. Чакламъя, чапак Юриын табере «Удмурт кенешлэн» ёросысь ёзэзлэн валтӥсь ужрадъёсыз ортчылозы. Милям сыӵе центръёсмы, али удмурт культурая центръёсмы усьтэмын куинь библиотекаосын, со Баграш-Бигра гуртын, Брангуртын но Вуж Монья гуртын. Таиз ньылетӥез центрмы, но мон малпасько, та валтӥсезгес луоз, малы ке шуоно татын комплексно ужаны кутскемын. Тани туж главазы но, Борис Семёнович Николаевич, туж трос солэн мылкыдъёсыз, малпанъёсыз. Удмуртлык но соин герӟаськем ужпумъёс котькуд удмурт адямилэн улоназ но ужаз пыӵаны кулэ. Та сярысь вераськон мынӥз ёросысь гурт поселениослэн кивалтӥсьёсынызы. Пичи Пургаос вазиськон кутӥзы: ёросын котькуд ужрад одно ик кык кылын мед мыноз. Зэм, туннэ удмурт кылын дась материал шедьтыны сокем ик капчи ӧвӧл. Кӧня ведь дышетӥсьёс но сценариос но гожъяло, со тросгес мед потысал. «Удмурт кыл» журналмы но тани вань, отын со сценариосын выро. Мед со интернетэ но потысал, отысь ведь шедьтысалзы. Кыӵе чебер кылъёсын ведь со дышетӥсьёс но, мӧйы калык но гожъяны но, вераськыны но быгатэ, но сое шедьтыны уг лу отысь. Ӟучез потэ, удмуртчен гожтӥськод, ӟуч потэ. Удмурт культурая центръёс та ужпумъёсты но сэрттыны-пертчыны юрттозы, чаклало Пургаос. Туннэ шумпотӥсько, туж йыг-йыг Пурга сылэ пыд вылаз удмуртлыкез азинтонъя. Статистикая но туннэ чакламы, ведь пиналъёс туж тросэз дышето удмурт кылэз. И туннэ нуналлы соос дышетон удысын шедьто на амалъёсты, кызьы анай-атайёсын ужаны кулэ. И малпасько, вот куке поселениослэн кивалтӥсьёссы но та уже кыскемын на, и со туж шонер. Асьмелэн удмуртлыкмы луыны кулэ котькуд удысын. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы сӥзем та выллем ужрадъёс шаерамы кыстӥськозы ар ӵоже. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тодмо гожъяськисьёсын пумиськонъёс, лекциос, конференциос, мастер-классъёс. Та но мукет ужрадъёс ортчозы Пётр Ильич Чайковскийлэн шаераз нимо литературая улосвыл куспо фестиваль улсын. Со туннэ Ижкарысь Свято-Михайловской собор вӧзын концертэн усьтӥськиз. Площадкаосын ужазы мукет каръёсын улӥсьёс но пыриськыны быгато. Лыдӟисьлы, мон малпасько, котьку тунсыко тодмо адямиос, соослэн ужъёссы, соослэн пуш дуннезы но малпанъёссы. Площадкаос ужалозы Ижкарын, Воткинскын, Сарапулын. Соин сыӵе культура удысын тыршисьёсын быгатозы тодматскыны асьме элькунысьтымы мукет городъёсысь но улӥсьёс. Историын яркыт пус. Лудорвай музей-заповедникын бесерман юртъер усадьба усьтӥзы. Ужрадын уно пол верамын вал: история но архитектурая бесерман огъет Удмуртиын сяна нокытын ӧвӧл, со быдэс дуннеын одӥг. Со ӧвӧл данъяськыны эшшо одӥг муг но туристъёсты кыскыны аспӧртэмлыко амал. Ӵапак та ужрадын ик вераськон мынӥз туризм ӧрез азинтон сярысь но. Кун Дума гурт туризм удысэз азинтонъя кат кутыны чакла. Шулдыр кырӟанъёсын, капчи мылкыдын но вашкала сям-йылолъёсты лыдэ басьтыса, усьтӥзы бесерман усадьбаез Лудорвай музей-заповедникын. История но архитектурая бесерман огъетэз ньыль ар ӵоже дасязы. Корка, капка, кенос Балезино ёросысь басьтӥзы. Нош гид, мунчо, йӧгу но мастерскойёс Юкаменск ёросысь. Ваньмыз со табере история но архитектурая синпелет, одӥг быдэс дуннеын. Узыр калык, сыӵе узыр культураен калык, со кулэ луыны музъем вылын, та дунне вылын. Со нокытын но больше дунне вылын ӧвӧл. И сое, конечно, асьме ӵош ужмы, сое адямиослы возьматыны, та дуннелы возьматыны и эшшо но узырмытыны. Здесь разгорается, туда складывают вот эти вот угольки, и здесь уже на этих угольках они готовят. То есть вот такая вот своеобразная особенность бесермянской печки. Интересно. Бесерман калык котырлэсь аспӧртэмлыко кылдэм историеныз, крезьёсыныз, дӥсеныз. Со туж тунсыко луысал туристъёслы но. Трос калык, даже Ижын улӥсьёс, лыктыса ми дора, верало, что соослы кулэ вал тӥни кыӵе ке корка, кытын соос кизэс миськозы, сьӧд мунчое пырозы, тӧдьы, небыт валес вылын, гоно валес вылын узёзы, султозы, соослы кин ке пересь аби кыӵе ке бесерман сиёнэн сюдоз соосты, самовараз чай юозы. Ӵапак туризм удысэз азинтон сярысь вераз Андрей Исаев. Со пусйиз, 30-тӥ арозь федерал бюджетысь 520 миллиард манет висъяны чакламын. Что важно для нас? Чтобы эти деньги не разошлись по опять известным кластерам, там, Кисловодск и так далее и тому подобное, чтобы они достались и нам тоже. И для этого мы внесли в Государственную Думу законопроект, который будет рассмотрен на следующей неделе, о сельском аграрном туризме. Гурт туризмъя кат кутэм луиз ке, сое пуштросэн тырмытоно кулэ луоз, вераз депутат. Отын ик лыдэ басьтэмын луозы улосъёсысь ӵектонъёс. Лена Слесарева, Наталья Байгозина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.